Hymn number 23, Tsingrangba te ahechi thsa, To God be the glory, khi shikhi makiba asang, khangthu khangla ihsa müchangnü yako thsanung. Tsingrangba te ahechi amüla thsa, abinü müichonü atsurü jücho. Abinü apu akang mübü jücho. Apüm züdu baka khangthu jücho. Abüdongba nengse lingminü ayonye. Abüdongba nengse nührünü künyangda. Aoyang atsudhre Jisu Khrista khürong, anguchi nengdang abi neng mülasoh. Müchang pümnung. Hiba nyümong arangcheh, Abüdongba Jisu Khrista yu bekhyah akhi kya khyonü changdanung throchehba, azengtacho müyalanü changdanung e, ako ihnü akhinung, khüdudu khinung ta abatsü tu yukheh cho liro hütsüdu ihsanü nyichonung müküpnung. Hütsüeko, Bible pirünü, azengtacho pirünü ite aro lipo akhi mükiba khüdu arüh thüre münga la tsünü khichowünung khangthu sonyere. Genesis chapter 21, beginning from verse 15, arüh thüre münga la tsünü ihnü khikyanü hita khichowünung. Tsingrangba yunü hita yo lile. Khode kih tsü yongkhangcho, abükyünü akhunga tsü singdrong khüdu pohki yüpsoh papa khü ashubanü pümcho. Abükyünü yocho, ihnü tunünü itsurü sücho müdhingre. Abükyü hütsüla pümcho ko tranung dikehcho. Ko Tsingrangbanü akhunga trahcho tsü yuchi ninglang riwürünü Hagar te chota yocho, Hagar, tunü nü chongcha sohrong. Tüdrü, tunüo, Tsingrangbanü akhunga trahcho yuchiko. Shemüsung ko khamüsu abi kihchong, abi chahnü trahchocho lanü ihnü yucho arangcheh khüdu külüpnung. Arüh thüre taku tsü ihsa müchangnü khinung, arüh thüre taku tsü. Hütsüde Tsingrangbanü anü khangthu jücho, ko abükyünü kihkong khüdu ngucho. Abükyünü wü kih tsü kha shuküp shinga tsü jing licho ko akhunga khyangsa dicho. Tsingrangbanü abi yu khirüti alaa müwajüng. Lede yuchiroba yukheh lang müya lanü khehcheh ade ihsanü nyichonung müküpnung. Hi ade khai arüh thüre taku, akhi mükiba khüdu, thüre taku la ihsa müchangnü kihkong, hila jükeh ko, open your eyes. Nünü tsü khangthu jünung, Abüdongbanü. Nünü tsü khangthu jünung, hütsütade, amüna tsünü, nüte lede liyaba, nünü khodesü müngu dhingba, nünü khodesü müshiro dhingba, apüm tsü nünü ngunung, shirünung, ako hütsü Tsingrangbarü thsayahiya nguchi. Khode, Abüdongbanü, nünü tsü khangthu jürong, hütsütade tu dikehro, hiba yunü changarode nünü nyichonung. Azengtacho la, atongde tsü Abüdongba Tsingrangbanü, nyitsarütinü tsü khangthu jüchoba. Wakha müyala. Bible papa papa la wakha müyala. Ihsanü khütang tsitsa ngunung ako hütsü ade ihsanü nyicho wünung. Arüh nyitsarü müya, mahkhanglang tutu müya, mahkhanglang atikehcho müya, hi khunü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te chodanung. Ako hi khunü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang, ihsa kukhi khyang, amnana te khangthu chate, hiba kang hi Tsingrangba rü thsayahiya la, nünü amüwa khyachonung, ako nü künyang longphinü linung, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Akhudiba, khai lipo, mükiba khüdu ade khiko, hilanü ihsanü, bekhyah akhi kya khyonü, nyichonung mükapnung. Khode, Abraham ko Sarah nye linü, ade le kang tsichung yo, licho, anye tsuzarü mütsacho, phamalingchonü, Sarah-nü, Abüdongba, Abraham te, ichi tsuzarü tsadarü tsü, khüta khüta nye tsuzarü khüdula yangchibai, ako hütsü apalangnü alang mühle, hütsüko ichi kulitpü Hagar sü liro, abükyü khunü, tsuzarü nümüsunung tsadale, ihnü münümüsuchehrü tsü, abükyü khunü, tsuzarü nümüsunung, ako Abüdongbanü, ihsa khyang chonung liba, amüwanung tsü hütsü khunü khyonung e, ako ani ko ani tanya, yu trampü, pe trampü, khode, Hagar chahnü, tsuzarü nümüsuchong, Ismael, tsichehcho, ihsanü yukhe, khütang tsitsa müdhe lile. Tunya müliba, Abüdongba Tsingrangba thsayahiyanü, Sarah khyang sü, adesü akhunga, nümüsuchehcho, ako, khaite, Isaac, ako, tsicho. Khode Isaac ko Ismael, Abraham tsurü, atpa anye chahnü nümüsucho, anye aikya lümching kang rode. Sarah-nü, akulitpünü, suroba, Ismael chah tsü, mükepecho, ako, hi ihsa kula, mülisohbai, tsisohbai, adela, Tsingrangbanü ichi khyang tsuzarü müwacho peko, hütsüko za tsisong, ako yocho. Anye anyichehdalanü he, ko nyümong khüdu Abraham-nü. Akulila to, tange ani to khüdu kyo. Atsunung aikya rungnüm bisohpü. Shukap kanglongrü akapnü külüpcho shukap la ki tongyo li chingchapü ha, Hagar. Khüta mütsarü tsü, tsuzarü Ismael tsü nang, ako nücha adela yangbibalang tsibeng, ako Abraham-nü Hagar khyang yuzeng jücho. Khode Hagar-nü hiba yusi yuchicho khütang müsi changnangko. Tunüo akulilarü khüdu kyo ko ani khüdu kyo arüku khüdu kyo liyacho iberü tsü alongdi mühle adela wüsüzang bipü langla tsunung tsuyongnung aikya Bible la yo lile ako shukap la ki jingli hiko. Atsurü tsünü yeke papa anye shitse lang tse müsuwacho. Ramo tsiko. Adela tse tu tse papa madam khüdu chi tsuyongba thambeko. Ki thambeko alongdi mühle. Khüta mütsa. Hagar-nü müdhele, itsurü Ismael, adela tsuba yongba mühle, ihnü achanung mülirü tsü, abi tsü sariri. Hütsüko, Hagar-nü, hila ade ihsanü Bible la khiko. Atsuthe Ismael tsü, yapso papa, ashu la zanü, amüinung ke, itsurü ihnü ngunü la, süsohnung la müko. Atpa khüdunü, tsuzarü nünü ngu, süsohnung la mükocho kyo. Hagar-nü, atsuthe tsü müdhele sünung, hütsüko ashu la shekuba, alongdi müli, rang müla, tsuba yongba, ki yongnung tusü müliba, müsi changnang atpa khüdu, Hagar, mükhurang, lasih king asohbanü trah müsurü, trah müsurü, hütsütade Abüdongba Tsingrangbanü, abi riwürü müdhe chako, Hagar te, Hagar. Nü tuepü müsi changnang ro. Abüdongba Tsingrangbanü, nü tsuthe tsap trah yaba tsü yuchiko, ako yo lile. Abüdongba Tsingrangbanü, nü tsuthe trah yaba tsü yuchiko, hütsüko nü müsi ta changnang, nü tütrah, ako yoba. Abüdongba Tsingrangbanü, Hagar nü tsü, amünü nü tsü khangthu jücho. Khode Hagar amünü nü tsü khangthu jüchonang, abükyü amünyi kikong, kikha khüdu, khütang müsing dingchoba, ngurüba. Hütsüba kikha tsü lichongko, thongyingnü, Tsingrangbarü thsayahiyanü. Hiro jüchoba mah, hiba kikha lichonge, Hagar amünü nü tsü mükhangthu dashi, limih shutsa la, atsudhre nengdang lümto phamülingnü, itsudhre tsü sariri khüta mütsa ihnü müko thingre ko abükyü lasih tuta phamüling ta yade. Abüdongba Tsingrangbanü abükyü lasih king ngucho, Abüdongba Tsingrangbanü Ismael trahba tsü ngucho, ako tsuzarü khüdu trahba khunü, atwa lasih king khangthu jücho ko hiba kikong tsü ngucho, ako hiba kikong lanü khache, atsudhre kang hiba dicho, atsudhre sünung liba tsü tase rochoe, kangli rochoe, tsachoe ko azengtacho la khütang tsü yuzi chonü lile. Hila, yutsirü atsati, turü atsati, nü atwa, nü au khüdunü, dangkhidangnang lasih king ayunglangnü, tsuzarüti nengdang phamüling hi jücho khunü, Abüdongba Tsingrangbanü, nü dangkhidangnang ako müyo, tangesü Abüdongba Tsingrangbanü, Ismael trahba tsü ihnü nguko, hütsüko Hagar, nü phamüling ta tsa, nü tsudhre trahba tsü ihnü yuchiko. Turü khüdu dangkhidangnangnü, tsuzarü khüdu lasih tsa mülasohchoba. Turü khüdu khakhu jüjücho khunü, tsuzarü arahba la lichoba. Alecheba nguba, sünung lichoba, alongdi müliba lichoba. Abüdongba Tsingrangbanü nguchi nguchichoba. Tsuzarü amüko ngucho du, tsuzarü parü müi phachodu, tsuzarü pass mütsacho, tsuzarü nguchi müngucho, tsuzarü khyang du mülangjüba hi ihsanü hiba amünü hi chünye pehjüba. Hagar roh-i mükurangnü ihsa turüti nü shüki sho Abüdongba te yonung pehkya. Tsuzarüti, turünü nünü müsuba, Abüdongba Jisu Khrista nengla atsa kangsohba mümükapba tsuzarüti. Limih hi nührü yo, atu limih nünü notsinung, atu nü nengdang yoba jüba, nü tu mülüm yanungba mah, khode Ishmael trahcho, khode Ishmael yangko phamülingnü lümbanünü Ishmael trahcho, hütsüba trahba tsü Abüdongba Tsingrangbanü yuchicho. Nü ta dangkhidangnang ko müyota nü Ishmael. Nü tsudhre trahba tsü ihnü yuchiko, tsuzarü, nü kunu khüdu, nü azarü khüdu, nü trahba, nü dangkhidangnangba, nü yutsinü, nü ako ngunung, nü yutsinü, nührü kukhi amüwa ngunung. Tsuzarüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la khakhu jücho, sürünü, Abüdongba kheh la, biyo jüro, Abüdongbanü nguchi amüla, nührü kukhi la nguchinung. Akhu tsicho bekhyah la, nguchi müngucheba, pass mütsacheba, Abüdongbanü pass thsasohnung. Nü lang visa khüdi khangthu jünung. Tunüo Abüdongbanü, nü tsurü trahcho, Ishmael trahcho, yuchichoe. Ako Bible la, khütang tsitsa yo lile. Hütsü du mah, yoe khang akuli larü, ako yoe khang lang, ating lanü hirocho roh-i. Kulanü ibe beko, ako kula müzehsoh, Abrahamrü tsutula müzehsoh, hütsü za tsisohko. Tange hila, Abüdongba Tsingrangbanü, Hagar te, nü talentbanü, nünü dangkhidangnang, nünü khakhu jücho, nünü, lepcho nü tsurü nengdang lasih thsacho ihnü yuchiko, hütsüko ihnü nü tsurü khunü, yucho arangcheh kangsohnung, chünye, nü tsurü alongdi müli, parü müi pho lile ko nünü, khalüm phamüling lüm yanung müli. Abüdongba Tsingrangbanü, Ishmael khunü, yucho amüla kangsohnung ko yoba, nyitsarünü la, kurüm kushi aro lirünü la, iche tsurü tsü mükhi müchonung kohle, parü müi pha ko yonung kohle, parü kocho müko ko yonung kohle ta, Abüdongba Jisu Khrista-nü khodesü, nü tsurü müpehjü, khodesü nü müpehjü, nü khunü ihnü yucho amüla kangsohnung, Hagar khunü ko yomüle. Tange Ishmael khunü ihnü yucho amüla kangsohnung, nü tsurü khunü amülichi amüla hironung kukhila, nü tsurü khunü, Abüdongba Jisu Khrista ningla amüwanung amüla hironung, nyitsarünü thacha chapenge, Abraham ko Sarah nyenü, Hagar ko Ishmael, atsu thenye thacha chapenge, Abüdongba Tsingrangba nü la thingyale, nührü kukhi, nü akang thingyale, hiba amüwanung tsü nünü ngunung, ako Abüdongba Jisu Khrista nü nguchi, amüla nguchinung. Adongdeba tsü Hagar trahcho, ako Ishmael trahcho. Hütsüba trahba yuva lasih jing thsanyangba tu tsü Abüdongba Jisu Khrista nü khyanyere ko hiba Bible la khütang tsitsa ihsanü yuchire. Khode nünü Khrista jingte trahro, nü shaki shoro, turüti, araba apüm khyamai bejünung. Abüdongba Jisu Khrista nguchi kukhila dikeh müsünung, ako ninglangrü amüwanung tsunye mütsu khangnung. Nü dangkhidangnang khu tsuzarü khüdu mülichinungba, nü dangkhidangnang khu alongdi mülirü liba tsü lechehjünungba, nü nü kichijücho khu Abüdongba Jisu Khrista nü nührü kukhi khyang aronung lang, khüdubinü yucho amüla kangsohnung tsü, nyitsarünü mükhi müchoba kukhi, alongdi müliba kukhi tsü, alongdi lisohnung tsü, Abüdongba Tsingrangba nü Hagar khu, Ishmael chahnü amüwanung amüla hirojüchoba, Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Amünü nütse mükhang thujüdashi, nü amünye liba amüwanung tsü nünü müngunung ko. Khode Hagar nü trah dangkhidangnang trah phamüling apüm Abüdongba te yocho, hütsütade lede liba kikha nünü münguba lichoba Abüdongba nü nü khang thujücho ngucho, nü jingte amüwanung tsü jole, ako nünü müngurü du müla, hiba amüwanung tsü nyümong khüdu, nünü yujeba Hagar roh-i, alongdi mühle iyadela. Kulanü hirocho tsuba yongba thambeko, kih thambeko, rangmüla atsunung mühle, chonu tsi thambeko, develop hiroba thambeko, hiba chonu la, chonu tsi müngunung eko, yuchiko government nguchila yarüti, khüta mütsa alongdi mühle, amünü nütse Abüdongba nü khang thujünung ko, nü kute, nü jingte, nü kurümrü, jingte hiba amüwanung tsü hiro yoba jüba, ichünü müngurüba. Amüi sanü tsüti, nü shaki shong, Abüdongba nü lang khang thujünung, kih tsü, kih kong tsü, kikha tsü, lidule, ta amünü nütse mükhang thuba tsünü, ihsanü hütsü müngure, ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba jingte ihsa apümnü, tsuzarü chachi ramchi alongdi müliba liba, arüh khyang mülangjünungba mah tanye turüti ihsanü shaki khangre, ako Abüdongba jingte, yujela ako ngunolüm atsa khyovanung, Tsingrangba yunü, khütang tsitsa ihsa apüm te yore. Anyüuba nütse khang thuba yang ronung. Kih thingcho Numbers mükiba nya. Numbers 22 la khütang tsü adesü atikehcho khüdu. Azikehrü Balaam. Azikehrü Balaam hi khüdubinü Tsingrangba nyitsarü abinü chokehchola khang hütsü chokehcholacho. Abinü müwajü khang hütsü amüwa ngucho. Abinü tu choro hütsü nguchi kangnü nguchiba. Azikehrü yola khüdubinü thsayahiya nguchirü amüla Balaam. Hiba Balaam azikehrü hi müdhenü yangthsarünü nguchi amüla abi khyang nyümkeh jüchoba ihsanü müdhe lile. Hila yangthsaba Balak nü ihsanü Israelrüti tsü mükohnunge arüh tungrako hütsüeko azikehbong Tsingrangba nyitsarü Balaam tsü tsinung wüng ako tsiroba abi khyang jiyü atsa jünung hütsüba khanglang ihnü Israelrü, ih nyüm yarüti Israelrü chokehchola sohnung ko Balaam tsinung müdhechehcho. Khode sabaiti nü baba, azikehrü Balaam, yangthsaba Balak nü, jiyü hi khyang ako roba Israelrüti nyümnü choyojang, tunüo, nünü tu choyorünang hütsüla tikehreba abinü müdhe lile, hütsüeko rong ko tsicho, ako dila, abinü ih müwü, ihnü alaa tsalang dunü yore. Anyüula adesü thaliwü, mülung khüdu, thsazirü, khüdubinü, adirü langnürü, Balak nü müdhechehcho. Ako khode Balak nü müdhechehba tsü rokonü, Balaam shirücho. Hütsü romang, Tsingrangba nü, abi te, Balaam te, hiri nyitsarü yola nü ih wüng. Tanye ihnü tu yoro, hütsü tu nyingnü, ako yocho. Hiko nü nyanya kau, müto suroba. Akulirü anyenapa Balaam nü yangthsaba Balak shiranung ako Israelrü chokehchola janung shulüm Balaam shemüsu abinü lete norüchiba abi pümbarüchiba dongke kathu khüdu michah pümkonü woyacho. Khode pümba woyacho langla thong yingnü kathu tsü mütsebe jarabai. Balak nü yoba nguchi nguchinung shulüm tserüchide khataba yangthsarü kulang woyade nü kathu hinü ih hitoi rümütsa roba khapnü ko Balaam nü. Kathunü adesü shelirü langba langnü langtsi langnü tsirü mare. Hütsülang tava lang hilang pate yochongin. Yorü adesü langtsi langnü khamala va lang kongsam ai kya khüdu lanü tsinung vade hütsüla adesü ngeli perü. Khüdu binü lang ai kya ko yo lile hila Bible la lang ai kya khüdu la zütunung yade. Ngeli pejecho. Hütsüko Balaam ala azichoro abinü lete norüchiba kathu khyang tsü khapnü larü zichororü. Abinü yoko Balaam nü, nü kathu ihnü sunorü hichoi langlang ihnü no hichoi langlang hilanü nü chase beba hilanü nü müpse beba nü tueba hitoi ih rümütsa roko yode. Abüdongba Tsingrangba nü kathu dongke kathu be khangthu jecho. Akula kathu nü yocho rabai anye müyangnung ke rangmüla. Ibüdongrü ihnü khode nü rümütsacho. Ihnü khode nü nengdang nguchi amütsa nguchi thingcho. Tueba nünü asang bida shi icha hitoi khapnü laro. Ihnü nü yocho nyitu nyirü mürang ko yode Balaam nü khang tueba ih yocho nyire khangla tueba changye ih hitoi ta chiro. Hitoi müpnü hitoi khapnü nye müti jejong ako hita pümbeba hito. Mare Ibüdongba ihnü nü yocho nyire anye hütsüla lingda yade. Abüdongba Tsingrangba nü Bible la anyauba nü tse khangthu jaba tsü. Balaam nü tse khangthu jecho. Khode Balaam nü tse khangthu jecho nang ninglang riwürü noshing bi konü Balaam kesenungba yingyachoba hütsüta de ngurü. Azikebong Balaam nü alila thaju. O Abüdongba, ihnü thsame ko. Ninglang riwü pong nü hiba kathunü imoko rochoi langlang ihnü abi chamaba nü süsohnungba. Amüi sanü tsati Abüdongba Jisu Khrista achomang nü nünü tse mükhangthu jeda shi. Nüro rünü nü kharayo chanung licho nünü müngunung konü hütsüla changanung. Nüro rünü nü kesenung nü yingyale. Abüdongba Tsingrangba nü nünü mükhangthu jeda shi nü koshanung. Amüi sanü tsati Abüdongba Tsingrangba achomang te Abüdongba Tsingrangba amüi la yuje la nünü tse amünü tse khangthunung Abüdongba de yong. Tunüo Abüdongba Jisu Khrista nü nü amütsalang tsirüchide nü tsarü dikehnung tsade stop. Nü yasohnung nü yasode nü khabibi nü hita dungko yasode zicharonung mükünyangnungba mah tangi hütsü tsarü lile ako nü yalisohrüba. Tongke hiba kathunü khütaba yalisohcho imo konü wüchoi langlang Abüdongba tsü sünung thsachobai. Abüdongba nü müthe lile, nü yasohba tsü, nü mümüwajüba tsü, nü amükonguba tsü, nü thingke müchiba tsü Abüdongba nü müthe lile. Hütsüla wüko tsarü phamüling dikehnung ko nü khütubi yaling stop. Amüi sanü tsati lüpcho tsü Abüdongba nü atsa dunguchire. Lang müshilang tse münü falilang tserüchide Abüdongba nü yadinung. Tunüo hütsüba lang tsü amükongunung. Hütsüba lang la tse khangnü achang müchinung. Hütsüko Abüdongba Tsingrangba nü yoko, nü nunguko, nü khümchoko, nünü tse khangthuko, hütsüko wüngko. Yangthsaba Balak te nünü tu chodanung hütsü Abüdongba nü tu yoro hütsü tu chokehjünung mahla Balak nü yocho münyinung. Amünyi yocho münyinung. Abüdongba yocho nying Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongu nü lang ayong tsehnung Abüdongba Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Amüi santi hila asanguba nü tse khangthu jüba yang ihsanü ronung. Second Kings chapter 6. Anyüba yangthsarüti akhi tharo arüh kehlanü khode ihsanü khinung nang hila. Hisa azikehrü Elisha. Elija ninglang nü kehtsiba khanglang, Elija chahnü, amne khyücho zi khyüchoba nguchiba Elisha, ako Syria rü nengdang, khütang zi tsü ihsanü ngulile. Khode, Elisha-nü, Tsingrangba ninglangnü nguchidi apüm kohcheh, lüpcho Syria rü nguchi nguyang apüm tsü, arang lümlong apüm tsü, müthehcho hütsütade Syria yangthsabanü. Ai, Syria rü, ihsa mülung la, ihsa itsurü, ihsa nyitsarü Syria rü khürü zehle. Ako hila, Israelrüti intelligent khürü zehle, hütsüeko sao ko yangchitade, arüh parü Syriarünü yangthsarü, yangthsaba, süsü müzeh, tanye hila, Tsingrang rü nyitsarü Elisha lile, ako Elisha-nü ihsanü tu nguchiro, nü tu khüta tula yapro tu nguchiro, apüm abinü, arüh nyitsarü Israelrüti te yore, ako abinü, ayayaya, akangnü rang hirong, ko Elisha yangchinungba, rangnungba, Syria rü müthehchacho. Khode Syria rü müthehchaba, Elisha pümba, kutsü mükangdicho. Mütonü akulibong khode chaduchonang, ting mükangde, Syria rü sipahinü, mükangdi khonü yarüba, shang zatuba, aya, mühle, iba dongba Elisha, surong ho, surong ho. Syriarünü ije mükangdi beko, nü rangnungba, nü müpsehnungba ro beko, ako yode Elisha-nü, akulibong te, ai, ikulibong. Tüdrü, ako yo lile, tüdrü, arüh tenü, Syriarü tenü, ije tobong, Tsingrang, mono adrong ngu-e, ako yoko. Hütsüeko, kulibongnü, ai, tuerü, ije müling, Syriarü nyitsarü hütsütoi mükangdi yarüba, kang arüh tenü, adrong ngu yaleba tsü tuo. Elisha-nü dangkhidangnangcho, ikulibong nütsü khangthuchang. Ikulibong nütsü khangthuchang. Hütsütade, akulibong nütsü khangthuko tingde. Yujenü Syriarünü, arüh mükangdi liba, hütsütenü adrong ngu, kuri kari, michang karinü, ninglang riwürü adrongnung ke mükangdi ko ngusohcho. Nütsü khangthupü du, amünü nütsü khangthupü du, hiba adroba, amüwanung tsünü nü ngunung ere. Akulibong nütsü mükhangthu dashi, limih nyitsarü Syriarü du ngucho mahla, Tsingrangbarü nyitsarü, amünü nyitsarü müngu. Hütsüeko ringdo lichota khode amünü nütsü khangthuchacho, khode nü khyang hiba amünü nütsü khangthucharünang, nünü nguchinung apüm tsü nü khyang thong nguchanung, ako nü khyang yoba chanung, parü te tsingdhingnung mühle, hi i nguchinung, hi i nguchinung, hi i lang, hi i sadadi, hi ko hita du rangchehnung. Abüdongba Tsingrangbanü hiba amünü nütsü tsü mükhangthucha dashi, ije jingte liba mii ijenü müngunung. Abüdongba Jisu Khrista amünü amüsa, hila liko khali, nüte aro pümyako khali, amünü nütsü mükhangthuchonü, nünü müngurüba. Abüdongba Jisu Khrista hila liko khali hiba amünü nütsü müliba tsünü ije te amünü lileba tsü ijenü müngurüba, ako thsamehrüba, nguchimehrüba. Abüdongba nyitsarünü ihsa mükangdi lilele. Elisha-nü yoko hiri Syriarü tenü ije nyaba, Abüdongba Tsingrangba riwürü sipahi te adrong nguere ako yoko. Khode hiri Syriarü rocho, Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnangcho, Syriarü sipahi tinü atojarü, Elisha-nü, nührünü yangchiba nyitsarü ko yangtsü hi mah rong, arüh apüm tsi nowü, Samaria lang nozüducho, yangdi alung la kangpehko, thali dangkhidangnangrü, dangkhidangnangde, Syriarü nütsü khangthucharü, hütsütade, Israelrünü mükangdiba, arüh alungdi mühle, yangthsabanü yoko. Israelrü yangthsabanü yoko Elisha, hiri Syriarü ihrünü müpseh-o. Ta müpseh, arüh khyang atsa langnü yangdap, nü rorü müi, ako arüh yangthsaba yang wüsong. Nü rorü müi. Rü yangnung müli, Abüdongba Jisu Khrista nengla, arüh ta chijang, arüh khyang yangdap, nguchi atsa nguching, nü rorü nengdang, hiri amünyi nguchi tsü adrongbi amüko ngusohnung shulüm, ihsa nyüm ronung tanye, nü rorü müi. Arüh nengdang dangkhidangnang jang, Abüdongbanü nguchi amüla nguchinung. Ako Tsingrangba nyitsarü, Elisha-nü yocho, yangthsabanü yocho ngi, yangdapba arüh, longlüm khüdi wüsode, Syria yangthsabanü, chanye tinü dikehba, Israelrüti, ihsanü müichinung. Abüdongba Tsingrangbanü nütsü khangthuchade. Abüdongba Tsingrangbanü tu nguchicho, nü kukhila, nü akangla, nü rümülungla, hiba amüwanung tsü, ngunung, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Hiri amünyi, rachi yaba tsü, nü müko sohnung, nü bekhu müba sohnung nengdang tu. Atongbi amünyinü amüko ngusohreko, nü ta sohnung nengdang amünyinü langbaba ngusohreko. Full time mongkhong dikehrü staff ti atsibala yochoroh-i, khode Delhi, Kolkata la city town ti ako langbaba te thingnung ihrü kukhi apüm khode wücho. Ihnü lümcho Kolkata la thsae. Film hall roh-i lile, nyitsarü tsiyo shi, hita shiyore, ako hütsüla 3D, arühnü, nüthi yokonü, picture, movie khürü ngusohre. Ako hütsüba movie la, thingde, ade mii ihsa hütsüla yarü roh-i, hita nührü ala tsü kunu dinü la atungnü thingba linung. Ihrü hall la, shiyo tsü duko, ticket kadiba, nüthi khüdu khüdu jüko, hütsü yoba, ihrü tsü thingbamko. Ihrü thingbamde, khüdubinü kanglungrü rachiba apüm tsü ade hila rorü roh-i, amünyi ihsa yang rorü roh-i, hita thingyade, uza khüdu, hütsüba, screen la tsünü, yerode, ihsa driver, tsü sibi, zah, mükhurüba, abi chah theke rü müthanga thela. Zah. Yujeba, rorü roh-i, kanglungrünü ihsa chah theke rü roh-i. Tere, hütsüba specs yoba sound hütsüri ngide. Abi zah, abi chah thekele duba side thsachoba, ihrü münye dachoba, ihnü ade lümchere. Amünyinü, yuje ihsa, thsake jünung roh-i, amünyinü atongbi phamüling baba hiro ngusohnung. Ayadiba baba hiro ko, hiye ko ko ngusohnung, ta hütsü achangchi mare. Invisible, nünü müngu tu sama ating ya, ihsa ta chirüba du. 3D la, hütsüba movie la, hütsüba nüthi yocho jingjingnü, amüngu ngusohrüba du mah la, du mare, hütsü amünyi, amünyi nütse, amünyi nütse, amünyinü nütse, khangtu jüchola, amüko ngunung. Tange khode Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba amünü nütse khangtu jünung. Apüm te nünü tsü nyenung, apüm müi nyenung, apüm te chomang nyenung, apüm te tro nyenung. Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Amüi ihsanü tsüdi. Achangka tsü, asiya zingda chola, nütse khangtu jücho, hi khüdu yonü, ihnü hiba yunü achangka ronyere. Luke, akhi mükeba müya. Luke chapter 24 la khode ihsanü thingnungnang. Abüdongba Jisu Khrista, Kalvari khala chah süko. Abi kangli roko, nyitsarü apüm künyangda adela, tutu yaya, tu thsaya hiao. Hiri yusidi apüm yuchiba, adela palu yanglang, arüh shiso tside. Emmaus langla, mono nyanya, thapta nü anyü tsütse yarübai. Ata, ihsa Jerusalem la mungde tikehba thsaya hiya tsüla tuora. Hila anyü müyangnung mürang. Jisu Khrista-nü nü ngu hümkehba, adesü kangli roba tsü, aya, abinü hita nguchichoile. Anyü tsütse rü chirüba. Anyünü thingkhang anyü yola anyü khüdu tse rü chiko. Arüh asang kangko, hiba yukheh tsü thap, Emmaus lang ayongnü thap cho würüba. Lang tsü hütsüba langla, Emmaus langla, ihrü tse thingko. Khinü ida kuling ida cho wole. Along minung ke hütsüba mütam tsü. Hütsüla, along minung ke arüh asang tsü thapta würüba, thapta würüba. Ako, akhauba nyitsarü, amüyangya, mono anyü, te tsü akhauba nyitsarü tsünü, ai, nü tsü tu thapta rü baora. Ako yode, anyü tsünü, aya, tu rünü, ate tsü tsü. Atsiba müpünye tsü tsü, hita, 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 tikehba nü la müyu checho mah-o. Tu mümüdhe choro ya, hita cho mah-o. Tu khüta thsacho, tsingdhing rüba, arüh asang thapta wüba, akhauba thezaba tsü, khü ashu tsinung roh-i, anyünü thingcheko, nyüze role, yangchiko, hütsüko, anyünü ai, imüyang. Nü lang shu wünung roh-i, ihrünü thingchere, hütsüko rong, ihrü yola aro mütong, ako nü atutu tsing, he ko nü, aro kula züducho, arüh aro nü. Hümdhse tunung bichiyade. Anyünü tsü khangthu jücho. Nyümong ayong. Arüh asang aro tsüde. Asusu. Nyitsarü sü khüdu. Thridong chümroh-i. Hita dungu ko. Tange khode. Anyünü kulang nü yocho, khode Abüdongba Jisu Khrista-nü anyünü tsü khangthu jücho, hütsütade Jisu atüzide dikehba sü anyü yola pümyacho. Aya, nyümong ayung along minung ketseba, ijünü müthingcheba Jisu mürang. Nü yola Jisu lilere. Nü yola Jisu lile, nünü müthingchereba du mahla. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü hitoi müwacho khümcho langnü roba. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü lang hitoi tsü vi yoba jüba. Hiba amüwanung nünü müngureba du. Jisu-nü nguchireba tsü nünü müthingchereba du mahla. Jisu lilere. Nü fo yadesü, nü arahkheh cho yadesü, nü müle mütsa yadesü Jisu Khrista-nü nü thingyalere. Nü nütanü khingyadesü Jisu Khrista-nü nü thingyalere. Nü müpseh yadesü Jisu Khrista-nü nü thingyalere. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü dangkhidangnang nü yadesü nü thingyalere. Nü aparü nengdang amüwanung chingcho dangkhidangnang nü yade. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thingyalere. Amnü nü tsü mükhangthu jücho khunü nünü müngureba du mahla. Amüi shangrü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong mükhu ihsa hitoi nyü, ihsa hitoi khümcho yoba jüba. Hiba amnü nü tsü mükhangthu jüdashi ihsanü hiba amüwanung tsü münguchehnung. Ihsanü yuje langla tsü müwüchehnung hütsüeko. Abüdongba Jisu Khrista hila ihsa yola pümle ako hi khunü nguchi amüla nguchinung. Ihsanü yonung, Abüdongba, ihnü tsü khangthu jüng. Hiba kang hi ihnü tsü khangthu jüng ako ihnü ngunung. Nguchi atsa nguchinung, nü tsü khangthu jüng. Aparü nengdang tronung, nguchi atsa nünü khangthu jüng. Aparü nengdang, yuse atsa sopoba nengdang, nguchi atsa lang khangthu jüng. Abüdongba te yonung. Education atsa ngunung. Ihnü tsü khangthu jüng ko Abüdongba te yonung. Hiba kang hi amüko nguba liba apüm make up thsanung tsü Abüdongba-nü lang khangthu jüng. Amnü nü tsü khangthu jüng ko ihsanü yonung. Khode Hagar-nü khakhu jücho dangkhidangnangcho, atsurü lasih khangthu jücho. Hütsüku nyitsarünü reject thsaba liba Abüdongba-nü yucho amüla kang jücho. Balaam, khode amnü nü tsü khangthu jücho, hütsütade du ninglang riwürü abi kehsehnung yacho ngucho amnü nü tsü. Khode Elisha kulibong nü tsü khangthu jücho, hütsütade du Tsingrang-rü nyitsarünü arüh nyü arüba tsü kulibong nü müdhecho. Emmaus langla nyümong ayung künyangnü tsüba khanglang amüla du Abüdongba Tsingrangba-nü nü tsü khangthu jüde Jisu Khrista tingchehcho. Akang ayung nü Jisu Khrista te tsü roba Abüdongba münguba likhang, Jisu Khrista münguba likhang rong. Abüdongba Jisu Khrista ngunung ako nguchi atsa müdhenung, tingchehnung changlang, amnü nü tsü khangthu jüng ko yonung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa nyüba maybe hiba kang hi amnü nü tsü khangthuba, palu kukhila tsuzarüti atsa kangsohba lang atsa khangthu jüba akang khüdu khüdu thsanung. Tsuzarüti nguchi atsa, nohlüm atsa kheba, amnü nü tsü khangthu jüng, ako education atsa nguchehnung, kohchehnung, competitive exam la kohchehnung, Abüdongba te amnü nü tsü khangthu jüng ko yong, tsuzarütinü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba kang hi ihsa apüm tronung eko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khüdu-i yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ihsa müjangnü khi khüdu thsanü, hiba ashibülung nguchi khangdinung, khi shikhi, tsianyü thare tharo. Hymn number 216, 216. Jisu-nü yangthsa thsanung. 216, 216, khangthu khangla, adikeh ko achangka, first and last ihsa müjangnü yako thsanung. Nyahekehcha atümung la, Jisu-nü tu yangthsa thsanung. Chonu atsingse müjangde, ayangle apüm langzinung. Limih chahnü yangthsaba khyang, anengse jingreng trahjünung. Riwürü khi thsajüro. Alena leng chonung. Amen. Müchang pümnung. Ihsa müchang nümanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü iya kangko ihrü kukhi nütsü khangtujangko amnü nütsü khangtujachoko Tsingrangba rü amüwanung la pekhulang ako nguwünung Tsingrangba-nü trorü kulang nangko ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba shibülung nguchi khangdire. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang. Nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nü achomang nü yanglilüm nü ihrü khütang trorole langnürole nü khyang anengse jüre. Khrista rü khümki pohki ihrü apüm yochongi nü nengla nohlüm atsa kyo. Amnü amüsa lümchung tu dikehsohnung nünü ihrü amnü nütsü khangtujang. Nü ihrü te liko khali amüiba uwa, ihrünü mümüdhe, ihrünü müngu. Hütsü khunü ihrü amüwa müngurüba. Hallelujah. Ihrü khümje jübong Jisu. Yuje la amnü nütsü khangthuba. Nü nengla ako ngunung la mütsa kyo. Khrista jingte ako ngunung nü senji hejisohnung. Uwa nünü mütoza trongko rüko nünü langnang. O amüiba Tsingrang. Nü Khrista thsayahiyanü nguchi amüla nünü nguchi nguchi. Ako nü nengla lüpcho ako ngunung nünü trongko rüko. Hallelujah. Ihrü khümje jübong Jisu. Khrista chah thingke ihrü tsehnung mükapte. Amünyi nü tusü münguchinung, amünyi apüm koche. Nü nengla nohlüm atsa kyanung, nü tu senji hejisohnung. Uwa nünü trongko rüko nünü langnang da. O amüiba Tsingrang, nü jingte tase müze apüm changbe jüba. Nü nengla ako ngutsehnung nünü trongko rüko. Hiba shibülung, adikehlanü achangchi. Nünü ihrü trocho nü khyang anengse amüla jüre. Nü Jisu Khrista chahnü amüwanung amüla kyacho biba. Amnü nütsü khangthunung zi tase kyacho biba. Ihrü ate palu kulang zasho zide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeling. Aroba müpünye sü thali ronü müpünung ako nü senji hejisohnung. Hapta ayung nünü ihrü langnang trong rükungba. Shiso tsinung shulüm. Sure tase langnüba chingcho. Au atsurü amnü amüsa nengla dangkhidangnangre. Nü lümcho roh-i du thsang. Amen.